Pemirsa, balik lagi bersama aku, CMI, dalam acara Lejar. Payu nak nyajike berita-berita kriminal di sekitar Kota Palembang edisi hari ini, 31 Agustus 2021. Inilah Lejar selengkapnya. Gara-gara pasal duit Mekar, pasangan dua laki bini di Lorong Sahaluan, RT 14, RW 05, sudah bebala besak-besakan. Pasalnyo, sang laki dak galak nak tanda tangan. Mak mano cerita selengkapnyo? Payu kito silik. Oi, ado-ado bae dua laki bini. Pasangan dua laki bini, warga Tangga Buntung, sudah buat heboh se-Tangga Buntung anget. Pasalnyo, bebala sampe nak becerai oleh pasal pinjaman duit Mekar. Laki yang dak setuju dengan bini yang nak minjem duit Mekar, sudah meberke oleh dio dak galak nak tanda tangan. Sehinggo pinjaman bininyo idak di-ACC. Jadi beneran, Pak, ini warga Bapak, Pak? Yo, ini memang bener nian, ini memang warga kito ini di selorong Sehaluan, yo. Jadi mak mano, Pak? Memang dio ni hobi bebala nian, Pak, dua laki bini, Pak? Dari dulu dio ni memang demen bebala nian. Kami pun kadang-kadang selaku warga sini kadang-kadang nyingok dio bae gawe dio bebala terus ini. Kagek kredit panci lah, kredit apo lah, banyak yang nagih ke rumah dio datang. Kagek masih bebala lagi. Waduh, rame nian pokok di lorong. Memang hobi bekredit nian, Pak? Hobi dio bekredit, dio laki bini nak bebala bae. Jadi mak mano, Pak, kelanjutan ini, Pak? Kiro-kiro, Pak? Kelanjut ini, kito damaike dulu, kagek kito bawa ke rumah kito, rumah Pak RT, sebagai saya selaku RT. Nanti dibawa dulu kito damaikan untuk suami istri ini. Sudah, Pak. Terimo kasih, Pak, atas infonyo, Pak. Pak, ya, terima kasih, Pak. Ya, Pak. Kini, pasangan dua laki bini ini masih didinginke oleh warga dan ketua RT setempat, sehinggo nak didamaike dan idak nak muat onar lagi. Nah, permisi, Kak. Yo. Nak nanyo ni, Pak, dikit, Pak. Ini untuk tetanggo kito yang bebala ini mak mano, Kak? Kira-kira, Kak? Tanggapan Bapak selaku tetanggo. Nah, ujan, nah, aku kurang tahu. Nah, tanyo dio ni, nah. Oh, ini. Makasih. Yo, yo. Bapak, Pak, numpang nanyo dengan Pak. Untuk tetanggo kito yang bebala ini, Pak, mano, Pak, tanggapan Bapak, Pak, sebagai tetanggo? Nah, bisu pulo, Mamang ngenjukke mak mano ni. Sudah, jadilah daripada katek. Jadi mak mano, selanjutnyo mak mano? Bapak pindah apo tetap di sini lah, Pak, kira-kira? Sudah, makasih. Itulah. Ya, sudah, jalan. Kini, pasangan dua laki bini ini sudem didamaike oleh ketua RT setempat. Samo surat perjanjian pucuk materai, sehinggo muat efek jero untuk dua laki bini ini. Dari Lorong Saluan, Kecamatan Gandus, Wak Batuk, Pal TV. Makasih pemirsa, itulah berita yang bisa kami sajikan hari ini. Aku Cebi, ucapke wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.